Хүндэтэ оюутад, хүндэтэ айлшад, мүнөөдэр Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида ехэ дэмбэрэлтэй хэрэг боложо байна. Энэ буряад хэлэнэй үдэрнүүдтэ дашамдуулан, энэ иимэ сэдэбээр, гүрэнэй алба хаагша ямар байха ёһотой гэһэн сэдэбээр би танда лекци уншаха зорилготой ерэхэ байнаб. Юундэ иимэ сэдэб би шэлэжэ абаабиб гэхэдэ, 1996 ондо манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида манай энэ һалбарида эгээ түрүүшынхиеэ гүрэнэй алба хаагшадые бэлдэжэ эхилһэн байна. Тэрэ үедэ оюутад 4 жэл соо буряад хэлэ үзэдэг байгаа, 4 жэл соо үзөөд, ехэ шалгалта баридаг байгаа, тушаадаг байгаа. Мүнөө тэдэ оюутад ехэ амжалтатайгаар элдэбын эмхи зургаануудта хүдэлдэг. Жэшээлбэл, Пенсионно жасын түрүүлэгшын орлогшоор Клим Шамоев хүдэлдэг. Дмитрий Бадмаев ехэ тушаалтай, Буряадай гүрэнэй телерадиокомпанида хүдэлдэг. Буянто Биликтуев Москвада Орос Уласай Эдын засагай яаманда консультантаар хүдэлжэ ябадаг. Гэхэ мэтэ, Андрей Ертанов Санкт-Петербургын можодо, манай энэ баһал һургуули дүүргээд, ехэ эдэбхитэйгээр, амжалтатайгаар хүдэлжэ ябадаг. Тэрээнһээ гадна манай олон оюутад өөһэдын нютагай захиргаануудта хүдэлжэ, манай һалбари дэмжэжэ ябадаг лэ даа. Энэ нэгэдэхи шалтагаан байгаа, юундэ би иимэ сэдэб шэлээбиб гэхэдэ. Хоёрдохёор хадаа юундэ би энэ сэдэб шэлээд байнабиб гэхэдэ, олон хүнүүд һанадаг, гүрэнэй албанда ороходо ехэ хүндэ гэжэ. Гүрэнэй алба хаагша болохын түлөө ехэ түрэл гү, али мүнгэ салин хэрэгтэй гэжэ һанадаг. Харин мүнөө энэ манай лекциһээ та мэдэхэ ёһотой, тиимэшье, үнэн дээрээ тиимэ бэшэ, олон юумэнүүдые шудалжа, туршажа, ямаршье хүн гүрэнэй алба хаагша болохо аргатай. Зэ, мүнөө тиигээд мүнөө манай лекциин асуудалнууд. Удаадахи зураг. Манай асуудалнууд, ямар хоёр асуудал хаража үзэхэбди. Эгээ түрүүшын асуудал хадаа хүтэлбэрилэгшын эрхэ мэдэлнүүд, ондоогоор, ородоор хэлэбэл, компетенции руководителя. Хоёрдохёор хадаа гүрэнэй алба хаагшын эрхэнүүд, уялганууд, хизаарлалнууд, хорюулнууд. Энэ хадаа гүрэнэй алба хаагшын 150-дахи бүлэг мэдэжэ байна, ямар хорюулнууд, ямар уялганууд бииб, энэ хадаа права, обязанности, запреты, ограничения, связанные с государственной службой. Зэ, иимэ хоёр асуудал харахабди, тиигээд мүнөө эхилэел даа. Саашанхи зураг дээрэ та харанат, хүтэлбэрилэгшын гол эрхэ мэдэлнүүд, компетенции руководителя. Танай баруун гарһаа харахадатнай, ород хэлэн дээрэ энэ компетенцинүүд, эрхэ мэдэлнүүд үгтөөтэй, нэгэ талаһаа харахадатнай, буряадаар үгтөөтэй байна. Эгээ түрүүшын хадаа, энэ дүрбэн гол эрхэ мэдэл гэхэдэ, эгээ түрүүшын мэргэжэлэй дүй дүршэл. Та харанат, мэргэжэлэй дүй дүршэл. Ну, мэргэжэлэй дүй дүршэл, тиигээд ородоор та өөһэдөө хуу харана ха юм даа. Хоёрдохёор уялгануудаа хубаарилалта. Гурбадахи эрхэ мэдэл гэхэдэ, харилсаанай талаар онол арга. Дүрбэдэхи эрхэ мэдэлнүүд гэхэдэ, табиһан зорилгонуудаа бэелүүлгэ. Та хараад үзэгты даа. Ну, ородоор хаража байһан үхибүүд, буряадаар харана гүт, энэ онол арганууд эгээ ехэ үүргэ дүүргэдэг. Юундэб гэхэдэ, ямаршье гүрэнэй алба хаагшые бидэ, гансашье гүрэнэй алба хаагшые, ямаршье хүтэлбэрилэгшые энэл эгээ түрүүн энэ зүйлнүүдээр сэгнэдэгбди. Энэ гол эрхэ мэдэлнүүд, гол эрхэ мэдэлнүүд. Мүнөө саашань энэ зураг дээрэ харахадатнай, хүтэлбэрилгын гол эрхэ мэдэлнүүд, энэ нэмэлтэ эрхэ мэдэлнүүд, дополнительные компетенции. Тиихэдэ хараад, өөртөө анхарыт даа. Зохёон байгуулга, алба хаагшадаа хүгжөөлгэ, оюун ухаанай зэргэ, шэнэ юумэ нэбтэрүүлгэ, зүрилдөө зохисуулха арга. Тиигээд саашадаа уридшалан багсаамжалга, олоной урда үгэ хэлэхэ шадабари, зөөри аша үрэтэйгөөр хубаарилга, ударидалга. Бүхы дээрээ бидэ харахадамнай, 13 эрхэ мэдэл байна. Эрхэ мэдэл. Мүнөө тиигээд та энэ шагнажа байхадаа, энэ баһа дахин энэ эрхэ мэдэлнүүдые бусаагаад харуулагты. Та өөһэдынгөө тэрэ дэбтэрнүүд соо өөртөө хэды сэгнэлтэ табинабта гэжэ туршаял даа. Жэшээнь, энэ эгээ түрүүшын эрхэ мэдэл, эгээ түрүүшын, саашань эрьюулэгты. Үгы, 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 үгы. Эгээ түрүүшын. Үшөө, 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 үшөө. Мэргэжэлэй дүй дүршэл. Өөртөө та хэды сэгнэлтэ табинабта? 1-һээ 10 болотор. Оцените себя от 1 до 10 по этим компетенциям. Просто для себя, да? Бүхы дээрээ энэ харанат, та энэ дүрбэн гол эрхэ мэдэлнүүд, тиигээд юһэн нэмэлтэ эрхэ мэдэлнүүд. Та бүгэдөөрөө өөһэдыгөө сэгнээд үзэгты. Хэды өөртөө энэ, жэшээнь, харилсаанай талаар онол арга, навыки коммуникации гэнэбди. Та хэды өөртөө сэгнэлтэ табинабта мүнөө оюутан ябахадаа? 5 балл табина гүт, 2 табина гүт, 10 табина гүт, өөһэдыгөө сэгнээд туршыт даа. Би 1 минутын хугасаа танда үгэнэб, та өөһэдыгөө сэгнэжэ туршагты. Даабари ойлгостой гү? Өөртөө хэды сэгнэлтэ табинабта? Энэ 13 дахин харуулагты. Саашань энэ зохёон байгуулга, алба хаагшадаа хүгжөөлгэ, оюун ухаанай зэргэ, шэнэ юумэ нэбтэрүүлгэ, зүрилдөө зохилсуулха арга. Илангаяа минии һанахада, 105-дахи бүлэгэй оюутад, олонхитнай та хүдэлдэг, тиихэдээ өөрыгөө сэгнэжэ шадахат, ну, нэгэдэхи, хоёрдохи шатын оюутадта тэрэ хүндэшэг байгаашье һаа, тиигээд сэгнээ бол та өөртөө 130 балл абаха, табиха аргатайт. Ойлгоноб? Аха. Энэ 13 юундэ 10-аар тоолобол, 130 балл. 130 баллтай хүн бии гү энэ манай танхим соо? 130 балл. 130 балл. Хэндэ байна? Үгы. Зэ, хэн 50-һаа 60 хүрэтэр өөрыгөө сэгнэб? Зэ, гэртээ тэрэниие сэгнэхэ аргатайт, 70 баллһаа ехэ балл табибал, та хүтэлбэрилэгшэ болохо аргатайт. 70-һаа 130 балл хүрэтэр тиимэ өөрыгөө сэгнэбэл, тиимэ юумэнүүдые, сэгнэлтэ табяа хадаа, та, минии һанахада, ехэ бэрхэ хүтэлбэрилэгшэ болохо аргатайт. Зэ, мүнөө саашань хараял даа. Бидэ энэ 13 эрхэ мэдэлнүүдые хараабди. Тиигээд юундэ хүнүүд гүрэнэй алба хаагша болохоёо һанадаг гээшэб гэжэ 2013 ондо иимэ нэгэ юун, асуулта болоһон байна. Та харанат, 1941 хүн хабаадаа, энэ асуулта интернедээр болоо. Тиихэдээрээ эгээ түрүүшынгээ харахадатнай, 71% хүн гүрэн түрын зургаануудта удаан хугасаада ажал хэхэеэ ородог байна. 71%, 1941 хүнһөө 71%-нь тэрэ удаан соо хүдэлхэеэ, ородоор хэлэбэл, карьера хэхэеэ ородог байна. Тиихэдэ 12% хүн ниитын улас түрын ажал эхин гэжэ һанана. Ниитын улас түрын эхин гэхэдэ, начало общественно-политической карьеры гэжэ гүрэнэй албанда ороно. Тиихэдэ 11% хүн һайн салин гэжэ тоолодог. Салин гээшэмнай мүнгэн. Мүнгэн гээшэмнай юун? Зарплата. Аха. Һайн салинтай гэжэ 11% хүн һанана. Тиихэдэ 5% хүн саашадаа һайн ажалда орохо арга гэжэ һанана. Саашадаа һайн ажалда орохо арга гэхэдэ, мүнөө хүдэлөөд гүрэнэй алба хаагшаар, тиигээд саашадаа һайнаар ондоо тээ ажаллаха гэжэ хүнүүд ородог байна. Для налаживания связей в дальнейшем для хорошего трудоустройства. Энэ 5% гүрэнэй алба хаагшад иигэжэ өөрынгөө мэргэжэл шэлэһэн байна. Энээн дээрэ тиигээд энэ дансануудые та хараад, мүнөө бидэ хоёрдохи асуудалда ороё даа. Саашанхи манай асуудал хадаа гүрэнэй алба хаагшын эрхэнүүд. Ну, та мэдэнэт, Орос гүрэндэ гүрэнэй алба хаалга тухай ехэ олон хуулинууд бии. Тиихэдэ тэрэ 79-дэхи хуулиин ёһоор эндэ би танда ямар эрхэнүүдтэй, ямар хорюулгануудтай гэжэ нэгэ багаханаар, тобшохоноор харая гэжэ танда дурадханаб. Эгээ түрүүн хадаа эндэ хараад үзэхэдэтнай, гүрэнэй ажал хэхэдэ бэелүүлэгдэхэ эрхэнүүд гэнэ, права государственного гражданского служащего. Эндэ ямар тоо байнаб гэхэдэ, та тэрэ юун соо харанат, 18 гэжэ тоо байна. Тиихэдээрээ юун, хуули соо харабалтнай, 18 тиимэ эрхэ байха. Эрхэ ямар, жэшээл бол, ямар эрхэнүүд бэ? Мүнгэ салин абаха, амарха саг тухай, наһанай амаралтада гараха тухай, гараха эрхэ, ажалаа хэхэдээ мэдээсэл абаха эрхэ гэхэ мэтэ. Иимэ 18 эрхэнүүд 79-дэхи хуулиин ёһоор, ну, хуулида баталагдаатай байдаг. Тиихэдэ саашань харабалнай, гүрэнэй алба хаагшын уялганууд. Уялганууд гээшэмнай обязанности. Тоо харахадатнай, 12 уялганууд байна. Эгээ, зарим нэгыень би эндэ танда жэшээлжэ гаргааб. Эгээ түрүүшын уялга хадаа үндэһэн хуули, уласай үндэһэн хуулинуудые болон ондоо хуулита шиидхэбэринүүдые сахиха ёһотой. Та ород дээрэ харанат, эгээ түрүүшын, эгээ ехэ уялга хадаа гүрэнэй алба хаагша энэ түрүүшын уялгые заатагүй дүүргэхэ ёһотой. Заатагүй дүүргэхэ ёһотой, юундэб гэхэдэ энэ гол, минии һанахада, уялга болоно. Хоёрдохёор хадаа уялгануудаа бэелүүлхэдээ эрхэтэдэй болон эмхинүүдэй тала сахиха ёһотой. Энэ баһа ехэ гол уялга, юундэб гэхэдэ заримдаа гүрэнэй алба хаагшад ганса өөрынгөө тала хардаг. Тиимэ байха ёһогүй, юундэб гэхэдэ гүрэнэй ёһоор хадаа гүрэнэй алба хаагша эгээ түрүүшын эрхэтэдэй, эрхэтэдэй гэхэдэ та бүгэдэнэй, манай талые хараха ёһотой ажалаа ябуулхадаа. Энэ гол уялганууд гэжэ һананаб. Бүхы дээрээ би үшөө дахин хэлэхэ байнаб, 12 уялганууд хуулиин ёһоор бэшээтэй. Тиигээд саашань хараад үзэел даа. Саашань харахадамнай, эндэ хадаа гүрэнэй алба хаагшын хизаарлалнууд. Хизаарлалнууд гэхэдэ ограничения. Юу хэхэ ёһогүйб, ямар юумэ хээ болонь гүрэнэй алба хаагшые сүүдэй ёһоор гү, али, ну, ажалай ёһоор ажалһаа таһаржа болохо. Тиихэдээрээ энэ хизаарлалнуудыень харахадамнай, 16 хизаарлалнууд байна. Ну, жэшээнь хараад үзыт даа. Энэ тэрэ ород дээрэ бэшээтэй, буряад дээрэшье бэшээтэй, зарим нэгэнтнай энэ үгэнүүдые, минии һанахада, ородшье үхибүүд мэдэхэ. Гүрэнэй алба хаагшын түрэл гаралнууд: аба эжы, үхибүүд, аха дүү, һамга үбгэнэй аба эжы, үхибүүд ажалай талаар сэхэ мэдэлдэ хүдэлхэ хизаарлалнууд. Жэшээнь, та ехэ ноён байбал, танай хүбүүнтнай гү, басагантнай гү, танай сэхэ мэдэлдэ ажаллаха ёһогүй. Тиимэ ушар гараа бол, нэгэнтнай ажалаа орхихо ёһотой. Та гү, али танай үхибүүн гү, танай һамган гү, тантай сабтаа нэгэ хороондо гү, нэгэ эмхи зургаанда хүдэлхэ ёһогүй. Тиигээд тэрэ, ну, юунуудыень харанат. Тиихэдэ Орос уласай бүридэлһөө гарахада баһа. Та гэнтэ мүнөө Орос уласай эрхэтэн байтараа, гэнтэ Канадын гү, Англиин гү, ямаршье Хитадай гү гүрэнэй эрхэтэн болобол, та Орос гүрэнэй гүрэнэй алба хаагша байха ёһогүйт. Баһа тэрэ хизаарлал. Тиигээд үшөө нэгэ хизаарлал гүрэнэй албанда ороходоо худал хуурмаг дансануудые үгэхэ. Тэрэнэй түлөө яһала тиимэ ушарнууд гарадаг, хүнүүд, жэшээнь, худал диплом ажалда ороходоо тушаагаад гү, али ондоо нэгэ саарһан дансануудаа худалаар тушаагаа хада, тэрэнь мэдэгдээ бол, тэрэ гүрэнэй алба хаагшад ажалһаа гаргагдадаг. Ну, энэ эгээ гол юунууд, хизаарлалнууд болоно. Тэрээнһээ үшөө олон хизаарлалнууд бии. Тиигээд та һонирхобол, өөһэдөө 79-дэхи хуули нээжэ үзэжэ харахаар гүт. За, мүнөө саашань харая даа, гүрэнэй алба хаагшын хорюулнууд. Хорюулнууд гээшэмнай запреты. Тоогоор харахадатнай аяар 20 хорюул байна. Аяар 20 хорюул байна. Тиихэдэ эгээ түрүүшын хорюул та дуулаа үзыт, минии һанахада, та мэдэнэ. Өөрөө гү, али ондоо хүнүүдэй мэдэлээр олзо эрхилхэ хорюултай. Тэрэ ород дээрэ та уншанат, юу хэхэ аргагүй, гүрэнэй алба хаагша олзо эрхилхэ аргагүй. Өөрөөшье бэшэ, хүндэшье даатгажа, тиимэ олзо эрхилхэ аргагүй. Тиихэдэ саашанхи хорюул хараад үзыт даа. Уялгануудаа бэелүүлжэ байхада, байха үедөө бэлэг сэлэг абаха аргагүй. Бэлэг сэлэг гээшэмнай юун бэ? Тон зүб хэлэжэ байнат, подарки. Бэлэг сэлэг абаха аргагүй. Хорюултай. Хорюул, запрещено. Энэ юундэ тиимэ хорюул бииб гэхэдэ, ну, та мэдэнэ ха юмта даа, тиимэ юм. Хахуули талгын гэжэ нэрлэгдэдэг лэ, ородоор хэлэбэл коррупция усадхахын түлөө, гүрэнэй алба хаагша өөрынгөө ажалай түлөө бэлэг сэлэг ямаршье аргада, ушарта абаха ёһогүй. Энэ иимэ хорюул байна. Тиигээд хорюулнууд олон, үшөө дахин хэлэнэб, тэрэниие бүхы дээрэнь анхаралтайгаар өөһэдөө хараарайгты. Мүнөө саашань харая даа. Мэдээнүүдые үзүүлэлгэ. Мэдээнүүдые үзүүлэлгэ гэхэдэ, подача сведений или подача деклараций. Һүүлын үедэ 79-дэхи хуулиин ёһоор ехэ олон хубилалтанууд жэл бүхэндэ орожол байдаг. Эгээ түрүүн хадаа гүрэнэй алба хаагша олзо тухай, зөөри ба зөөриин талаар уялганууд тухай мэдээ үгэхэ ёһотой. Та ород хэлэн дээрэ баһа харанат, юун тухай жэл бүри гүрэнэй алба хаагша апрелиин 1-нэй урда тээ тиимэ мэдүүлгэ үгэдэг. Ганса өөртөө бэшэ, тэрэнэй үбгэ һамган гү, 18 наһа хүрөөгүй үхибүүд бүхы тэрэ олзо тухай, зөөри ба зөөриин талаар уялганууд тухай мэдээ үгэдэг. Тэрэниие та, ну, олонхитнай мэдэнэ, тиигээд энэ гүрэнэй алба хаагшын уялга болоно. Тиигээд зарим гүрэнэй алба хаагшад гаргаша тухай баһа мэдээ үгэдэг. Та харанат, тэрэ хоёрдохёор хадаа, юунүүдые, яагаад, юу абааб, ямар мүнгөөр абааб гэжэ бүхы харуулха ёһотой. Жэл бүхэндэ баһа гэнтэ та самолёт, пароход юуб даа абаа хадаа, тэрэнээ ямар мүнгөөр абаа гээшэбта гэжэ харуулха ёһотой. Ямар, юу, гэр абаа хадаа баһа ямар мүнгөөр, хаанаһаа абаабта, тэрэ жэл соо та тиимэ мүнгэ олоо гээшэ гүт, үгы гүт гэжэ харуулха ёһотой. Хаанаһаа, ну, магад танда хүн бэлэглээ, тиигээ хадаа хэн бэлэглээб, юундэ бэлэглээб гэжэ баһа харуулха ёһотойт. Иимэ мэдээ үгтэдэг. Тиигээд саашадаа харахадатнай энэ эгээ һүүлшын мэдээ үгэхэ ёһо гаранхай. Июлиин 1-нһээ, 2017 оной июлиин 1-нһээ гүрэнэй алба хаагшад интернеттэ сайтнуудай хаягууд тухай гү, али мэдээсэл үгэһэн тухай баһа мэдээ үгэхэ ёһотой. Та гүрэнэй алба хаагша болохо дуратай бол, 3 жэлэй урид ямар сайтнуудта, юу бэшээбта, ямар хаягуудтай байгаабта гэжэ 3 жэлэй урид хуу тэрэ мэдээгээ үгэхэ ёһотойт. Жэшээнь, та гүрэнэй алба хаагша болоод хүдэлжэ эхилбэл, жэл бүхэндэ ямар баһа сайт дээрэ ямар нэрээр, хэнэй нэрээр юу бэшэнэбта гэжэ баһа мэдээ үгэхэ ёһотой. Энэ эгээ, ну, һүүлшынхи шэнэ хубилалта, ну, манай 79-дэхи хуулида оронхой, иимэ, юун, шэнэ зүйл гаранхай байна. Тиигээд, ну, энэ ехэнхидээ манай лекциин асуудалнуудые хаража үзөөбди, тиигээд танар ямар асуудалнуудтай байнат? Бии гү асуудалнууд? Асуудалнууд. Ородоор хэлэжэ болоно. Асуудал үгы гү? За, тиихэдээ иимэ ехэнхидээ асуудал, та бултадаа гүрэнэй алба хаагшын мэргэжэлдэ һурана гүт? Тиимэ бэзэ? Ородоор хэлэбэл, не все вы учитесь на государственном муниципальном управлении. Тиигээд та гүрэнэй алба хаагша болохо аргатай гээшэ гүт, үгы гээшэ гүт? Есть у вас возможность стать государственным служащим? У тех, кто не учится по специальности государственного муниципального управления? Тиимэ. Та аргатай. Юу хэбэл, ямар аргатайбта? Гүрэнэй алба хаагшын мэргэжэлдэ һуража байһан оюутад хадаа тэдэ сэхэ өөрынгөө, юун, эрдэм мэдэсын шадалаар болон дүй дүршэлэй хэды хугасаатай байнаб гээд орохо аргатай. Харин та ондоо мэргэжэлэй оюутад, жэшээнь, та хэлэ бэшэгэй гү, али экономистнууд байбал, баһа гүрэнэй алба хаалгада орохо аргатайт, харин та, юун бэ, хэдэн жэл соо дүй дүршэлтэй байха ёһотойт, стаж. Тиихэдэ үшөө тиигээд гүрэнэй алба хаалгада ехэ карьера хэхэ гэбэл, үгы, өөрынгөө бакалавриат дүүргээд, магистратурада, гүрэнэй алба хаалгын магистратурада оробол, та хэзээдэшье гүрэнэй алба хаагша болохо аргатайт. Харин та гүрэнэй алба хаагша болохом гэжэ һанаа һаа, энэ эрхэ, уялгануудые, хорюулнуудые, хизааралнуудые мэдэхэ ёһотойт. Мин өөрын дураар би гүрэнэй алба хаагша болоод, шууд хажуугаарынь ондоо ажал хэхэб гэжэ, ну, тиижэ һанаха ёһогүйт. Тиигээд ондоо асуудалнуудаа үгы һаа, та бүгэдэндэ амжалта хүсөөд, энэхэн манай түрүүшын тиимэ эксперимент дүүргэел даа.